Ser telespektater, byenveni pour en lot antretyen avek kandida prezidansyel parti United Seychelles, Dokter Patrick Herminie. Dokter Patrick Herminie, byenveni dan stidyo United Seychelles. Mersi. Yer swar, Prezidan Larepiblik ti fer en diskour, e bokou pe dir ki ti an efe SONA dan li menm. Prezidan parti, Dokter Patrick Herminie, ki ou lenpresyon lo diskour Prezidan Larepiblik? Dezapwentan. Kwa ki Prezidan in dir nou yer swar ki nou pa'n deza tande avan? Absoliman nanryen. In vin fer en diskour politik pour direkteman ou endirekteman atak son oponan. In en diskour ki diviz nou. E ler mon get li, mon lenpresyon se ki en zonm, en politisyen ki, parey nou dir sa an Angle, embattled. Savedir, i dan en sitiasyon dezespere, in pri dan laplenn min politik, e aprezan i pe esey fer tou sa ki i kapab pour li esey anbet lepep Seselwa. Pour mwan, sete en lesey pour donn lenpresyon ki tou i oke, kan tou pa oke. Me zisteman, letan ou pe dir in donn lenpresyon ki tou i oke. In menm koz lo drog, lo labi drog, konmsi ki tou keksoz in oke, tou keksoz i anba kontrol, me sepourtan letan nou obzerve, prezan ki annan drog dan pei. Egzakteman, sa i zis en legzanp. I annan plizyer lezot legzanp lo sa ki in dir. Nou konnen pour dir son polisi drog i enn ki'n fail mizerableman. E nou bezwen result oriented. Nou pa kapab zis dir nou pe tyonbo isi, nou pe tyonbo laba, me drog i kontinyen ogmante lo geto. I annan tou sort kalite drog ozordi. Li menm yer in aksepte ki overdose i en problenm. Be overdose i en endikater, sa ki nou apel en proxy indicator, ou problenm drog dan pei. So, ou pa kapab pe reisir. Ou tande nek nou'n tyonbo 6 tonn, 2 tonn, 3 tonn eroin, apre nou pa konnen kot i ale. E mwan, mon'n deza dir avek sa chargé d'affaires Ameriken, enn avan, ki bann lenformasyon ki zot gannyen vizavi drog lo high seas, fodre pa ki sa bann drog i vin fini Sesel. Search and destroy. Detri sa laba menm. Akoz ler i vin Sesel, nou pa konnen kot i ale. E ozordi, mwan, mon kapab dir ek ou avek bokou konfidans ki pli gran trafiker drog dan Sesel, se en lazans gouvernman. E i en sitiasyon tris. Dokter, nou osi nou'n aprann osi dan son diskour osi, in menm dir ki to kriminalite in desann. Ki ou dir lo la? Non, be letan ou mars ek en ta bodyguard, ou pa realize. Be nou, nou konnen ki to kriminalite in monte kantite, menm lapolis in aksepte sa. E ozordi i sitan kantite, e nanryen pa pe ganny fer, ki bokou dimoun pa ni menm fatig li pour al fer rapor avek lapolis. Ou konnen, anler kot mwan Union Vale, mon'n reste pres 30 e kek lannen, e mon ava dir ou, zanmen mon'n deza ganny en break-in, ziska apre 2020, senk fwa. Lo kamera in ganny dekouver, lot, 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 e nanryen pa'n arive. Sa kot i tous mwan personnelman. Mon'n deza koz lo en latak dagger lo Fitness Trail laba Roche Caiman, lo mon prop madanm. E sa boug, mon ava dir ou, i lib ozordi. I pe marse partou. So, pour li dir ki to kriminalite in desann, i fors mwan demann en kestyon, me lo ki plannet nou Prezidan pe viv? Dokter Herminie, Prezidan Larepiblik in osi koz lo Truth, e spesifikman in adrese ki in pe kree en nouvo komite, e sa komite, parey nou pe vwar, i on top of en komite ki ti legalman annan pouvwar. Ki ou lenpresyon lo la? Pour mwan, sa se pirman en delaying tactic. I pa le pran son responsabilite. Me omwen nou espere, esperon ki avek sa nouvo komite, finalman nou ava ganny lalis perpetrators. Pour nou kapab konnen lekel bann ki'n ganny akize konman perpetrators. Akoz i bann rekomandasyon pou ganny enplimante alalet. E parey nou konnen, enn bann rekomandasyon se ki bann perpetrators pa kapab kontinyen travay dan gouvernman. I sipoze pran zot bann byen, si sa i posib legalman, me sa i bezwen tous tou perpetrators. Akoz en kantite son bann kolaborater se bann perpetrators, ouswa zot paran ti en perpetrators. So, i pou enteresan konnen ki mannyer sa i pou al fini. Me mwan, mon sispek ki zis parey ti servi TRNUC an 2020, dan mo Msye Bernard Georges, konman en seval batay. Ozordi i en zonm ki pe noye e pou grab on nenport kwa. E i pe espere ki i kapab servi TRNUC ankor konman en seval batay. Ou'n tann li kot in koz lo Msye René, krim, lot, lot. I obsede avek sa bann keksoz dezormen. Be dan sa nouvo Sesel ki nou pe al ladan, nou napa plas pour sa bann kalite demagozi. Ou konpran mwan? Nou bezwen ini. So TRNUC, sa ki pe arive la, enn, pour sey pasifye bann viktim, akoz i pa ankor pey sa bann dimoun zot konpansasyon, reparasyon. E dezyenmman, pou gete ki mannyer i kapab servi sa pou li ganny prosen eleksyon. Dan son diskour, in osi adres size leksplozyon CCCL, pli spesifikman bann dezas e osi bann zabitan Cascade, Petit Paris ki'n ganny afekte. En lenpresyon ki'n donn nou se ki tou keksoz i anba kontrol. Non, be Chantal, ou ek mwan, konbyen fwa nou'n al Cascade? Mon krwar mwan pase nou ti laba, e nou konnen ki i annan en pake problenm laba. I annan dimoun zot lakaz i parey ti ete apre sa leksplozyon. Gro trou dan plafon, zot pe dormi dan lapli. So ki mannyer i kapab dir ki tou dimoun in ganny asiste, tou keksoz i oke? Ankor i montre ou en dekoneksyon nou Prezidan avek larealite Seselwa. Yer menm, mon'n ganny en group dimoun ki aparaman ti annan en lagreman, tou bann dimoun ki third party, zot transpor, zot sipoze ganny en serten larzan avek lasirans. E ziska ozordi, va-et-vient, nanryen, sa bann dimoun pa konnen kot pou ale. E zot annan rezon pou rod zot lasirans, akoz finalman pa zot ki responsab pou sa leksplozyon. Sa rapor, enteresan. Ankor Prezidan pe pass the buck. Olye fer sa rapor vin piblik pou nou konnen ki annan ladan e ki'n arive dan pli gran kalamite dan listwar nou pei, i deside anvoy sa kot AG's Office. Be ki lofis Attorney General pou fer sa rapor? Pou enteresan konnen ki pou fer avek. E nou pou vwar, mwan mon pe dir ou, le 7 Desanm pa arive ankor, e nanryen pa pou'n ganny rezourd e problenm pe kontinyen. Dan son lesey pou bat nou latet, in dir ki CCCL pe al kree en fon. Oke, en fon dezas. Me nou deza annan en fon dezas ki li menm li'n kree. Pou ki rezon CCCL pou bezwen kree en dezyenm fon? Si parey lenpresyon ti pe ganny donnen, CCCL i responsab, right? Be ki mannyer ou permet li pou kree en fon letan li en sispe dan en krim? So, i annan bann keksoz ki pa azoute. E pou mwan, mwan mon krwar ki CCCL pa responsab, se gouvernman atraver son neglizans e pli spesifikman Prezidan Larepiblik ki'n fer posib pou sa aksidan arive le 7 Desanm. Letan nou pe koz lo bann dimoun ki ganny afekte, bann biznesmenn Providence, bokou zot pa ankor kapab ganny led. E zot lasirans pe dir ek zot, "But hold on, mon bezwen rapor avan, apre mon kapab donn zot zot larzan." E i annan ki'n vin vwar nou lo la. Ou konpran mwan? So i ankor annan en ta problenm vizavi CCCL. E li pe anvoy sa anba karpet, pa fer Seselwa krwar ki tou i oke. E parey mon'n dir, pa tou ki oke. Oke. Prezidan osi in fer en espes tour d'horizon lo bann lenfrastriktir, e spesifikman in single out bann lenfrastriktir sportif. Akoz ou krwar Prezidan in koz lo sa bann keksoz? Ou konnen, mon pa konnen akoz i kontinyelman koz lo lenfrastriktir in vye or whatever. Pandan 43 an nou'n konstri lenfrastriktir. Si nou pa ti'n fer sa, kwa ki ti pou renovate ozordi? Be i responsabilite son gouvernman pou fer sir ki bann lenfrastriktir i ganny mentenir. E ou pa konplent e ou donn lenpresyon ki nou'n kit problenm ek ou. Annou pran sa kort tenis. Sa kort tenis, 2019, gouvernman US ti'n fini tonm dakor avek ITF, International Tennis Federation, pou repar sa kort. E ITF in donn 40,000 dolar pou fer sa. Covid in vini, pa'n kapab ganny fer. Oke, ziska 2022, letan Covid in ale. Me nanryen pa'n ganny fer depi 2022. E la in ganny fer apre ki ITF in menase pou pran son 40,000 dolar si zot pa repar sa kort. So, i pa kapab vin koz lo, ou konnen, nou pe maintain lenfrastriktir. Tou gouvernman i pou bezwen annan en progranm preventive maintenance pou fer sir ki sa ki'n bati e konstri, right, i pa vin delapide. Ki i bezwen fer, li remersye 43 an ki omwen ozordi nou annan tou sa bann lenfrastriktir. Ile Eve osi parey. In koz bokou lo Ile Eve ki pe al fer isi laba. Be si ti napa en konblaz pou kree Ile Eve, right, kote i ti pou fer tou sa ki i pe dir? E nou konnen, si ti annan en dimoun ki'n lager kont konblaz dan Lasanble Nasyonal, dan bann rali, se zisteman Msye Ramkalawan li menm. Nou konnen i ti kont Perseverance, i ti kont Roche Caiman, Ile Eve, tou sa konblaz ki nou nou'n fer, in kont. So, si nou ti ekout li, ozordi pa ti pou kapab koze e dir, mon pe al fer sa Ile Eve, lot, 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 lot. You see, akoz i ti napa sa vizyon. So, i fasil pou li dir sa bann keksoz, me ofet, i bezwen realize ki si i kapab fer sa bann renovasyon ouswa devlopman lenfrastriktir, se gras a United Seychelles. Be la Chantal, mon ava dir ki si nou pou retourn lo Cascade, sa gouvernman pa konn son priyorite an sa ki konsern devlopman lenfrastriktir. Cascade, ou war sa kantite dezord ki annan, e i deside al konstri en sant sosyal ou repar en lofis administrasyon pou 12 milyon roupi. Ou kapab krwar sa? En gouvernman ki'n divage. La Digue, ou konnen, ou en Digwaz, nou'n vwar sa white elephant ki'n ganny bati laba. Ziska la, zis en bout ki ganny servi. Egzakteman. Yeah. Zis en pti bout ki pe ganny servi, napa en lafnet, non. Nou'n al laba, nou'n vizite, nou'n antre anndan. NIHSS osi, en lot problenm avek fungus, tanzantan bezwen fermen, repenn, rearanze. 80 milyon roupi pour National Library, 80 milyon roupi pour renovate en building ki deza egziste. Tou sa la i fer ou demann en kantite kestyon. Prezan letan ou regard pri ki ler ti ganny konstri pour premye fwa avek pour renovasyon. Yeah. Parfwa i trwa, kat fwa plis. Wi, wi, wi. Nou'n menm tann Prezidan osi koz lo son bann vizit. And enn keksoz ki mon'n kapab kapte pli byen, se sa zafer lanvironnman. Mon krwar i pe donn lenpresyon ki tou sa la in konmans avek li. Wi, mwan osi, letan mon'n ekout li, ouswa nenport ki dimoun ki pou ekout li, ou pou ganny lenpresyon ki li ki'n fer sa bann keksoz arive. Ou war, be, i annan ki bann vye, si ou pran MVI, Multidimensional Vulnerability Index. Be sa depi Prezidan Danny Faure, i ti pe lager pour sa. Bann pti zil, bann pti leta zil, ti pe lager pour sa. Sa pa linisyativ Msye Ramkalawan, pa i pe fer nou krwar, ou konpran mwan? Loss and damage. En vye zafer, en vye konsep ki bann pti zil pe lager pour. I pou pet li lo, mon pa pou al dir par ou, ouswa ou. Pwen ki mon pe esey fer, mon pe esey ilistre lefe ki i pare pour dir nenport kwa pour li bat latet sa pep. E la i pe donn lenpresyon ki dan lanvironnman, se li ki'n konmans tou sa bann demars lanvironnman a nivo enternasyonal. Kan parey nou konnen, depi letan Msye René, SIF, etsetera, se US ki'n konmans avek sa. Me zisteman, akoz ou krwar in deside koz lo lefet ki son bann vwayaz, i pe al travay vreman, akoz ou krwar in deside? Be, anyway, mwan mon'n deza dir, sa ki mon a dir ou la, se en keksoz ki fatig li. Mon konnen ase byen. In fer pres 42 vwayaz dan 50 mwan. Dir nou kwa ki in kapab anmennen pour Sesel. Ozordi, i prezidan ki travel plis dan Lafrik apre William Ruto, Kenya. Kabri pa'n zanmen vini. Scholarship pour al train bann dimoun laba Austria pa'n zanmen vini. Sa lopital La Digue larzan, se ti en negosyasyon ki ti'n fini konplete depi letan Prezidan Michel. Ou konpran mwan? So, kwa pour tou sa trip ki in anmennen isi Sesel? So, polisi Foreign Affairs in enn ki'n fail konpletman. Ozordi, Lasin, Lenn, tou sa bann pei frer ek nou. Oli bann envestisman sibstansyel par sa de pei, par egzanp? Napa. SBC House, se en vye proze. Ti pou annan 3000 lakaz konstri par Lenn. Ti pou annan Government House. Ti pou annan en line of credit 300 milyon dolar pour devlopman Sesel. Be tousala tonm dan delo akoz son foreign policy e son rapor avek bann gouvernman etranze. E mwan mon ava dir ki in fail son bann vizit, i pli mwan en labi lo taxpayers' money. E mon krwar problenm Msye Ramkalawan se ki in teste luxury e pouvwar, e in tonm dan comfort zone, e in dekonekte avek son bann dimoun, avek lepep Seselwa. E vwala akoz la apre ki pe fer enn de bann blitz, i pe war reaksyon lepep Seselwa, sa osi en rezon akoz in taye pour li vin fer sa diskour. Ou mank osi lo sa zafer sant reabilitasyon ki... Wi. Wi, e parfwa son bann vizit, Chantal, in afekte pei plis. Nou, nou ti'n sinyen lagreman avek UAE pour annan en vilaz reabilitasyon, pa en sant, kat vilaz, kat sant reabilitasyon dan en vilaz. Right? Me ti'n fini sinyen, mwan ek Prezidan Faure, nou ti'n sinyen tou lagreman, ti ariv mon krwar 5 milyon dolar. Nou ti pe al konmans konstriksyon laba Bon Espoir. Me li, in al laba, in al renegosye tou keksoz. I pa konpran konsep reabilitasyon ki nou, nou ti le entrodwir, OK, community therapy. E ozordi, napa en sant reabilitasyon, 4 an dan son ladministrasyon, napa en sant reabilitasyon. E napa lendikasyon ki nou pou ganny nou en sant reabilitasyon, pa enn de klinik, en sant reabilitasyon avan 2025, napa en sel lendikasyon. So, parfwa, in fer plis ditor avek son bann vizit aletranze ki dibyen. Pour konklir, Dokter Herminie, ki ou pli gran dezapwentman avek sa speech? Mon a dir ou fransman, letan mon ti tande i pe al fer sa diskour, mon'n asize se mon, mon ti krwar i pou annan en keksoz nouvo ki i ti pe vin dir ek lepep Seselwa. Ouswa i ti pe vin reasir lepep Seselwa. Me pa sa ki leka. OK? Mon ti ekspekte li koz lo tourizm, ki ozordi i en manman problenm. Bann pti guest houses pa pe kapab fonksyonnen, napa booking. Ou konpran mwan, tourizm li menm, i'n vin tro ser dan Sesel. E konsekaman, touris in aret vin Sesel. Ozordi, zot al Zanzibar, zot al Maldives, zot al Moris, tou sa bann pei in retourn lo pre-COVID level. E nou, nou ankor pe langi akoz nou tro ser. Tou sort kalite environmental levies, fees, you name it. Lo tou keksoz ki en touris i servi. Ou konpran? Mon ti krwar i pou vin adres sa issue. Akoz lekonomi pe tonbe an rezilta sa. Nou depan en kantite lo tourizm. Roupi li menm dan labank, i konmans devalye akoz sa problenm mank touris. I pa'n adres sa ditou, sa size si, ditou. Eski i pou tir sa bann levies, pou fer Sesel vin pli abordab, ouswa eski i pou devalye roupi pou fer Sesel vin pli abordab pour bann touris aletranze? Se sa bann issues ki mon ti ekspekte li vin koz lo la. Pa zis booking ki pe cancel. Ozordi, airlines pe cancel bann flight, Kenyan Airways, Ethiopian Airlines, zot tou zot pe cancel bann flights, e nou konnen ki bokou lezot airlines, parey Aeroflot, in aret vini. Akoz zot pe cancel sa bann flights? Napa ase touris pour anmennen. Ou vwar, sa ti en issue mon krwar ki mwan mon ti krwar i pou vin koz lo la e anmenn solisyon konkret pour reasir bann pti guest houses, me pa zis bann pti guest houses, me lepep Seselwa osi, ki ozordi pe ganny afekte bokou avek sa mank touris dan pei. Mon ti krwar i pou vin koz lo saler, fransman, mon ti krwar i ti pou vin anons en logmantasyon saler pour bann travayer. Parey tou dimoun ti pe ekspekte, ti krwar, ouswa at least en logmantasyon pour bann carers avek bann dimoun lo sekirite sosyal. Me sa osi, i pa'n fer. OK, de semenn pase, in anons en logmantasyon pour li avek son bann minis. Mon ti krwar la i ti pou vin dir, be, OK, mon pe get sitiasyon mannyer i ete, an solidarite avek lepep Seselwa, nou pa pe pran sa logmantasyon. Ou vwar, i en keksoz ki mon ti ekspekte li pe vin dir. Mon ti ekspekte li pe vin koz lo sa lalis trafiker ki i dir nou i annan, lo sa lalis perpetrators ki i dir nou i annan. Tou sa bann size i pa'n touse. Lasante, ledikasyon, kantite problenm ki pe arive, ki mannyer i pou tackle sa bann problenm, ki mezir konkret ki i pou pran, ou konnen, reasir lepep, vwala sa ki mon pe al fer pour ki sa bann problenm i vin deryer nou. Nou konnen ki son kabinet pe mal performen. Ozordi civil service i dan dezord total e parey ou konnen, i preski non fonksyonnel, civil service ozordi. E mon ti krwar ki petet i ti ava anons en cabinet reshuffle, omwen cabinet reshuffle, ouswa apwent nouvo minis e ranplas enn de ki nepli annan lenerzi pour kontinyen. Me sa osi i pa'n fer. Donk alor, i napa kouraz, i napa kouraz pour koz lo the real issue devan nou. Se sa bann issue ki mon ti ekspekte li vin koz lo la, me in deside pour pa koz lo la. E koz lo 43 an, lot, lot. Mon krwar nou tou nou fatige tann sa sanson. Ou vwar, se en zonm dezespere, parey mon dir, e i pou fer nenport kwa, ou dir nenport kwa, pour esey endoktrin sa pep. Right? Par kontinyelman repet bann keksoz ki pa vre, ki finalman, la, mansonz i vin laverite. Se sa son stratezi. Kontinyen repete, kontinyen repete, e dimoun i ava krwar ki sa i realite. Me parey Bob Marley i dir, "You can fool some people sometimes, but you can't fool all the people all the time." E in bliye pour dir nou nepli an 2019. In bliye ki nou nepli an 2019, e Seselwa in ganny sans eksperyans son gouvernman. Avan sa, i ti en myth li, i ti pe koz lo son abilite eksepsyonnel, me letan in ganny sans pour dirize, nou vwar ki, basically, pa sa sanzman ki nou ti pe rode. Ozordi, nou sitiasyon i pli move ki ti ete 4 an pase. E si sa i leka, then nou'n fail. E si i reste li en pe dinyite, mon krwar i ti dwatet demisyonnen e call pour en eleksyon o pli vit posib. Tout fason, 2025, nou pe al tir li. Me selman pour nou trenbale ankor en an avek sa sitiasyon, i pa pou fasil ditou. E i fer mal tou. E i fer mal tou.